Y muchas gracias al compañero Nixon Cruz, también a todos los acompañantes. Igualmente les agradecemos. Tushupanki, mashi Germán, yanka shinallaruku, en las comunidades. Con chichita, con comidita, con cuicito, con motecito, con papitas. ¡Que viva Taita Capitán, Taita Coraza! Aiga Androngo. Muchas gracias. ¡Eso! ¡Sí, sí, sí, sí! Ashakuta shuyapaychi, ayudando tumpa mashi ukulla, ashakuta shuyapaychi, nachu? Suena ese violín. Vea. Llega sobre la noche el príncipe de Zuleta. Venido con rama de gallo, así como llevó el otro año que pasó. Estamos muy alegre, muy feliz con su tradición, con su música, con su traje. Estamos alegrando a toda la gente también. Muy amable, bienvenidos de acá. Espero que sean todos bien bailados y tushupashunchik, mashikuna. Disfrutemos de esta noche en sana paz. Muchísimas gracias, compañeros, y voy a hacer la entrega de la rama de gallos, compañeros. Muchas gracias. Muchas gracias, compañera. Bueno, compañeros, voy a hacer la entrega de los gallos. Voy a entregar, como es, aquí nos dan los seis gallos para entregar los 13 gallos, compañeros. Muchas gracias, voy a hacer la entrega de la rama de gallos, compañeros, y el castillo que llevamos, compañera. Como ustedes ven, el castillo está representando el doble, como es un castillo les traigo, pero por dos. Muchísimas gracias, compañeros. Y que sigamos así día tras día con nuestra tradición, lo que es las fiestas del Inti Raymi aquí en la comunidad y todo lo que es la provincia de Imbabura y todo lo que es Ecuador. Ojalá Dios quiera que se festeje. Muchas gracias. ¡Huyayay, Panecillo! ¡Huyayay! ¡Huyayay, Nixon Cruz! ¡Huyayay! Shinami kayna watapi apashkakuta ña chaskichikupan, nachu? Paykunapa ushaykuta paktachipashka, muskuykuta, munaykuta, shinapash kay watapaka kikinkunapash shinallami kapankichik. Chunka ishkaykutami paktachina nipan, mashi, kutinlla apashpa allichari kapanman. Gracias, compañera. Según la costumbre es de cumplir 12 veces, mashi. No es solo uno. Entonces, le vengo a dejar los 13 gallitos y por un castillo, dos. Entonces, le doy muchas gracias, más que todo por haber confiado en mí. Y entonces, y muchas gracias a todos que me acompañan y Dios le pague y es todo. Muchas gracias y huyayay Inti Raymi. Mashi Francisco Perugachi Pillajo, purichishpanti tushupanki. Kan kikinpa wakra chakita alzapay. ¡Huyayay, Inti Raymi! ¡Huyayay, Panecillo! Shinami ñukanchikpa runa kayta rikuchishpa kaypi kana. Shinallata kunan mashi Francisco Perugachi Pillajotapash ashtakata kushikupani. Sumakta kushikupani. Shinallata mashikunata ñamanta willachipasha, shinallata gallokunata apashpa ripaychik nishpami willayta churakupani. Watakunapapash kashnallata ñukanchik sumakta tushushpa yallinakunkapami apapaychi nishpa, yanapawaychi nishpa mañayta churakupani. Kashnami ñukanchik comunidad de Panecillo, ñukanchik directivamanta, partemanta ñukanchikka kashna organizashpa shamupashkanchik kay ishkay watatami ñukanchikka ña takikunawan.